Kataken bujur man Tuhan, perbahan kiniulina, kekelengenna man banta tetap serasa lalap. Rendelah muji Tuhan si turiken lami, perbahanenna banta si enggo sialoken. Meriahlah min ateta, sabap kita sikerajangNa. Meriah dage ukurta, si tetap nemba baNa. Rendelah muji Tuhan, si turiken lami, perbahanenna banta si enggo sialoken. Mejuah-juah kita kerina kekelengen i Tuhan, i ja pe kam ringan. Sope kita ngaloken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Bapa kami si dem keleng ate, ngataken bujur kal kami man baNdu, o Tuhan. Erkiteken enggo ibereken Kam kesehaten i bas erpagi-pagi enda, mesikel kal kami mbegiken KataNdu. Erkiteken KataNdu kap tendang kegeluhen kami. La kami ndabuh, la kami celus erkiteken pengajaren Kata Dibata. KemahenNdu si meteruk enda, Bapa, pakekenNdu nehken sura-suraNdu saja. I bas gelar Tuhan Yesus reh kami ertoto. Amin. Kata Dibata i bas erpagi-pagi enda ibuat i bas Keluaran 20 ayat 11. Sabap i bas enem wari Aku, Tuhan, enggo njadiken doni, langit, lawit ras kerina isina. Tapi i bas wari si pepituken ngadi Aku. Em sabapna maka Kupasu-pasu wari Sabat, janah Kupebadiaken wari e. Kekelengen i Tuhan, i ja pe kita ringan si ndengkehken rema erpagi-pagi enda. Kata Dibata si enggo sioge ndai nuriken wari pertama seh wari peenemken. Nina i jenda, "Aku, Tuhan, enggo njadiken langit, lawit, ras kerina isina. Wari pepituken ngadi Aku." Kekelengen Tuhan enda pondasi kal erkiniteken. Maka si nepa langit, lawit ras kerina isi doni enda. I jenda ituliskenna kata, "Aku, Tuhan, si nepasa, wari pepituken Aku ngadi." Jadi kekelengen Tuhan enda sada pondasi man banta, maka Tuhan si sembah kita, e me kap Dibata si nepa langit, lawit ras isi doni, e si wari pertama seh wari peenemken. Janah i bas wari pepituken ngadi me Ia. Kekelengen i Tuhan, enda seh kal menarikna, kai arti ngadi i bas Keluaran 20 enda? Ngadi maksudna labo istirahat sejenak bagi kita aron. Dung sanga erdahin e, ngadi ka sejenak, dung e erdahin ka kita, lang. Ngadi i jenda ipake kata Sabat. Sabat artina kekelengen i Tuhan, berhenti setelah selesai. Ngadi nina Tuhan i jenda, erkiteken enggo sempurna iciptakenNa isi doni enda, janah idungina me dahin e alu kata ngadi e me kap Sabat. Ertina kai kekelengen i Tuhan, dung kenca Dibata nepa kerina isina, lit waktuna ngadi, ertina enggo dung janah ninna si enggo dung e. Kai banci si renungken i bas wari enda? Ertina kekelengen Tuhan, i bas Minggu Etika enda, kita iajuk gelahna erdahin alu teratur kerja keras seh dung maka ngadi. Ertina labo makana la ngadi-ngadi, tapi prinsipna, kekelengen Tuhan, dahin erkedungen maka ngadi. Sabap melala kalak, kekelengen Tuhan, erkiteken dekahen ngadi, dungna dahinna la dung. Firman Tuhan ngatakensa erpagi-pagi enda, kai pe dahinta, gegehi alu semangat ngerjakensa, seh ngasa dung, e maka enggo kenca dung, tatap kai si dung ndai. Bage cara kerja Tuhan, dung lebe e maka ninna, megati, kekelengen Tuhan, lenga pe dung dahin e sitatap ngenca lalap. Jadi spiritualitas etika kerja, mengerjakan sampai tuntas, baru melihat apa yang selesai. Kekelengen Tuhan, bage pe nina firman Tuhan, "Kupebadiaken wari Sabat." Kai ertina pebadiaken? Maksudna i jenda e me kap memisahkan waktu bekerja dan waktu ngadi. Wari pertama ngasa wari peenem ipisahken Tuhan ku wari Sabat. Kai ertina, kekelengen Tuhan? I jenda perlu kefokusen. Waktu sanga erdahin Tuhan mengerjakan dengan tuntas, dengan fokus, tapi i bas wari Sabat Ia berhenti untuk melihat. Jadi etika kerja, kekelengen Tuhan, i bas minggu-minggu enda ita masuk bahwa pentingna fokus dalam bekerja. Lit waktu erdahin, lit waktu ngadi. Ula kari sanga kalak erdahin kita ngadi, sanga kalak ngadi kita erdahin. E maka, kekelengen Tuhan, dahin yang berkualitas adalah ia tahu pada waktu di mana ia bekerja dan pada waktu kai ia ngadi. Bage pe, kekelengen Tuhan, pebadiaken wari Sabat enda menuju ku bas sada hal penting, bahwa kita sebagai anak-anak Tuhan harus meteh maka ibere Dibata waktuta erdahin, ibereken Dibata waktuta untuk memisahkan diri dari pekerjaan. E maka kai ertina, kekelengen Tuhan, kita i bas wari Minggu ersembah man Tuhan? Enda erkiteken siinget kekeken Kristus i bas wari Minggu, Pentakosta nusurna Kesah Si Badia i bas wari Minggu, tradisi jemaat mula-mula i bas paksa si e me ia pulung dingen ngaloken pengajaren Kata Dibata. Bage pe kita i ja pe ringan, kekelengen Tuhan, i bas kita ngidah uga keleng ate Dibata, kuasa Dibata nandangi kita, kita butuh waktu yang dikhususkan, ibadiaken. Ikhususken waktuta untuk Tuhan. Jadi, kekelengen Tuhan, olanai sangana wari Minggu, je ka siban reh paketta, je ka siban jadwalta erdahin, je ka siban waktu nepak jong, je ka siban mompa rimota, i bas wari Minggu sikhususken, e me kap khusus ngidah kai si enggo siidah i bas pendahinta. Wari Senin ngasa ras Sabtu, kai si enggo siidah keleng ate Dibata, kuasa Dibata. E siidah ras sibagiken kesaksinta enda. Kekelengen Tuhan, i bas Minggu Etika enda, kita iajari Tuhan guna fokus erdahin, bekerja keras untuk menyelesaikan pendahin e alu sikap. Arah si e, arah pendahinta kalak Kristen, teridah me kita anak-anak Dibata. Tuhan Yesus memberkati, i ja pe kita ringan, ras kita ertoto. Enggo begiken kami kerna kataNdu, Tuhan, janah enggo ajariNdu kami, gelah ngidah pendahin e rehna bas Tuhan nari. Ajari kami erdahin i bas peken anggur Tuhan, alu tutus, janah makeken waktu kesempaten alu sikap, janah fokus kami erdahin guna ndahiken kegeluhen kami. Bage pe la kami lupa ngidah uga kuasa kemulian Tuhan si idah kami arah kuasaNdu. Pakeken, Bapa, kegeluhen kami jadi perkakasNdu, arah pendahin usaha kami, teridah maka kami anak-anakNdu, reh belangna Berita Si Meriah seh ku belang-belang doni enda. I bas Kristus Yesus, endesken kami kegeluhen kami. Amin.